Shvngbe svng pamvra. Deni nø August shvla 3 ni lvbán tini vdòng taq tuq ráshà íe. Deni Gvray zìwvl tø̀ shvla vdòng taq ø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nøng gvlu shvlv́m Gvray mòngkà nø Mati dvbùngshà mòngkà 14 tøt 22 cì kèní 34 cì mòngkà vzv̀ng tashvlv́m wàí. Tì mvdv̀m Yesu di we. Àngí vsvng luksukrì svng dvkv́mò làngí, ang coqcv́nrì svng nø welv́ngí kùngshí taq zv́ngshì nø ang vzv̀ngzv̀ng kupa svng léshì dvzv́ròe. Vsvng luksukrì svng dvkvng bǿà weó, ang tiq gǿ wa vjú røtlv́m rvt mvrè svng rvlv́ngá mì, yø̀myø̀m wa dø rá mì høq ang wawa weyv́ng ø v̄le. Coqcv́nrì zúnshì we kùngshí gø̀m nø vdv̀mpà kèní mèmè falung vcv́rá mì. Weke nv̀mbø̀ng mvrù mut ráì nø kùngshí gø̀m svng tì maqí vpuqòe. Shvngvbì nàrì dvgvp Yesu nø tì nóng mvdv̀mdv̀m di nø angmaq yv́ng svng tuq ráì. Tì mvdv̀mdv̀m ang dì ráì we svng coqcv́nrìí yv̀ng bǿà kvt angmaq chvng vnv́n lóngì nø rvshà í v̄le wa nø svre weí vkiq lóngì. Iwe welv́ngí Yesu kà tv́ngshì nø angmaq svng shø̀m wa èv̄l nø, ngà ǿngàe, mèsvre nøngni, a lòe. Piter ang svng tv́ngshì nø, Kangpeá, nàni èí nìnø tì mvdv̀mdv̀m nà yv́ng svng ngà dí dvzv́rrà, a lòe. Yesuí èdi rá lè a lò nìnø Piter nø kùngshí gø̀m kèní lashì daqì nø tì mvdv̀mdv̀m Yesu yv́ng svng dì ráì. Wedø í nø gø nv̀mbø̀ng mvrù mut we svng yv̀ng bǿà kvt ang svre lóngì weó, vjømlv́m wáshì rvt vkiq sórí, Vkangpeá, shvlot nàe, wae. Tiqdvshaí Yesu wur zúshì nø ang svng tvpmò sórí, kv́mnøt ècv̀m pèé, pàwálv́m kv́mnøt nàwv̄rshìe, a lòe. Àngní kùngshí vdòng svng zv́ngshì bǿì weó, nv̀mbùng gø zvrv́m mì. Wekvt kùngshí taq v̄l rì angmaqí nø ang svng køt ngǿmshì noqò sórí, nà nø jø̀ngjǿng Gvray angcè pèní èí dárì, a lòe. Angmaq kupa rvpshìá mì nø Genesaret rvgaq svng kùngshí koqshì ráì. Wervgaq vsvng rìí Yesu tuq ráì we shá bǿà kvt angmaqí wervgaq gòrgòr svng vsvng dvzv́rò nø rv̀ngdi zā vsvng shvngbe be ang yv́ng svng shvlvtna, angmaqí ang belaq mvtú svng wa shøp lúnlv́m gø ang svng kórshì nø, kvdv́ng gǿí shøpmò nìnø wedv́ng gǿ ni vrǿng lashv̀ng bv̀ná mì, wae. Deni mòngkà taq Kangpe Yesu nø tì mvdv̀m tvrà di we svng ang coqcv́nrìí yv̀ng bǿà kvt angmaq chvng vnv́n lóngì nø rvshà í v̄le wa nø svre weí vkiq lóngì we svng yv́ng lúnshìe. Nv̀mbø̀ng mvrù mut we svng yv̀ng bǿà kvt angmaq svrelv́m vhǿmòe. Vsvng vrv̄m nø svrelv́m màvl we tiq gǿ gø màvl, svrelv́m vhǿmshì longe. Vsvng tiqmaq nø svre mvrà nìgø svre we, nøtshì mvrà nìgø nøt bùm we rì gø gvzà v̄l rvt Kangpe Yesuí mèsvre nøngni wa nø vkvt vkvt wa shø̀ne. Svre we ang mvtú nø kv́mnøt tvrà cv̀m rvt íe wae. Kangpe Yesuí ang v̄le svre mvrà wa nø shvdúme. Kangpe Yesu nø nøngmaq lvp kaq v̄l rvt nøt shø̀mlv́m rà v̄l rvt svre mvrà bǿshà wa nø nøngmaq nøt vlǿmshì ràe. Nøngmaq nøt vlǿmshìlv́m kùngà lushìlv́m Gvray kaq tékv́m mì nø lvpat taq nøt shø̀m mòngzø̀l dø cúnshì lúnlv́m gønshaq angkvng mvdø̀ng svng vlǿmshìlv́m waí. Mòngkàì tashìnøng we pème vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng vtoshì leq lunnøng shvngbe kaq svng oqà.